Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. So, jetzt gucke mer mal, was mer do hän. Ja, Electrobolt 2. Das wär natürlich praktisch. Na, Körpertonika-Slot. Viel nützliche Dinger. Ha, wirbelt Gegner in die Höhe, wenn diese über den Wirbel laufen. Okay, das is aa net schlecht. Eve Saver. Plasmide verbrauchen weniger Eve. Ja, das is schon net schlecht. Ah, Hacker's Delight. Aber Electrobolt Stufe 2 fänd ich eigentlich noch viel cooler. Is hier kein Geschenk von Tenenbaum an uns? Na, do müsse mer noch e bissel Adam sammle, würd ich sage. Bevor mer uns do dra mache. Also mit der geringe Menge an Adam mag ich do jetzt eigentlich net dra. Do hän mer noch nix. Do is aber wieder e Genbank. Okay, do Farmers Market, do müsse mer hie. Aber ich mag mich erscht hier nochmal umgucke. E Tonband, der Markt ist geduldig. Andrew Ryan mal wieder. Bestrebungen, den Einsatz von Plasmiden zu beschränken. Wegen der Nebenwirkungen. Blindheit, geistige Verwirrtheit, Tod. Doch was ist unsere Ideologie wert, wenn sie nicht auch angewandt wird? Der Markt reagiert nicht wie ein kleines Kind, das beim ersten Anzeichen von Unwohlsein gleich zu schreien anfängt. Der Markt ist geduldig und wir müssen es auch sein. Okay, Splittergranate hän mer do nochmal. Moment. Ich mag erscht nochmal Kruscht sammle. Wärmesuchender. Sehr schön, die nemme mer doch uff jeden Fall mit. Nein, ich mag das Ding hawwe. So. Jetzt könne mer nochmal hacke. Was bringt es dann bei Hacke? Na egal, mir mache das einfach mal. So, probiere mer's mal so. Ob mer das net ach so hiekriege. So, rum. So, hoch. Do entlang. Do wieder hoch. Und dann war's das. Jo. Sehr schön. Panzerbrechend könne mer 40 insgesamt mache. Mache mer ach direkt. So. Dann. Panzerbrechend. Jawohl, do hän mer mehr als, hän mer vier Stück. Okay. Oder war das fürs MG? Ah ja, anscheinend fürs MG. Sehr schön. Gut, hier hän mer nix mehr von Interesse. So, aber erscht mal die normale Munition, bevor ich panzerbrechend hier für irgendeinen Quatsch raushau. Wenn do wieder nur irgendein Knetkopp kommt. Good News. Ups. Irgendeiner schießt auf mich. Ja. Na, nochmal so ein Electrobolt drauf. Ah, komm her, du Mistkerl. So. Moment. Einen Moment. Ich will hier meine normale MG-Patrone wechseln. Und da schießt noch einer auf mich. Ah, das ist eine Maschine. Okay. Das sind zwomal Maschine. Okay. Einen Moment. Probieren wir da ohne durchzukriechen. Das bringt aber nit so viel. Ups. So, schnell noch. Uah. Meine Fresse. Okay. Also diese Stolperdrähte, diese elektrische, die sind schon sehr nervig. So. Moment, ich hack ich jetzt erst einmal. Heieiei, dass der zumindest für mich arbeit. Didum, didum, didum. Didum, didum. So, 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 so. So, so. Dann so, so. Und do haben wir doch bestimmt noch andere Möglichkeite, oder? Jawohl. So, perfekt. Passt wieder. Komm schon. Boah, fuck, Alter. Okay. Gewitter, Dunnerkeitel noch emol. Okay, das Ding is am Arsch. Boah, hier fliegen die Kugeln. Und wie! Okay, hier war aber noch irgendwo einer. Ja. Den hätt ich ganz gern für mich. Den hätt ich auf jeden Fall ganz gern für mich. So, so. Meine Fresse. So. Boah, da geht ja aber echt die Luzi ab. Da hat de Deiwel in de Garde gschisse. Mannometer. Dann will ich das noch rechts habe. Ja. Dann mag ich gern noch emol hoch. Ja, genau. So einer brauch ich. Dann brauch ich nochmal so einer. Und so einer. Dann sieht es doch schick aus. Zack, der gehört jetzt mir. Gewitter, Dunnerkeitel noch emol. Blöde Kameras, wenn man die zu spät erst sieht. Das kann echt e kleines Verhängnis werre. Okay, hier war noch irgendwas. Kontaktmine, jawohl. Puh. Gewitter, ihr Leit. Besseres Produkt. Und sprich. Gregory, komm mir nicht mit deinem Gejammer über die Kräfte des freien Marktes und glaub ja nicht, ich bestrafe unsere Bürger dafür, dass sie ein bisschen Einsatz zeigen. Wenn dir nicht gefällt, was Fontaine macht, dann schlage ich vor, du machst dir mal Gedanken, wie man ein besseres Produkt anbieten kann. Denken Sie mal drüber nach. Vielversprechende erste Tests. Ja, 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 ich weiß von der Abriegelung der Stadt. Das ist lächerlich. Gib mir nur eine Minute. Die ersten Lazarus-Tests waren sehr vielversprechend. Wenn diese Gallica-Rosen blühen, sind wir im Geschäft, Herrgott nochmal. Hey, die Abriegelung! Oh ja, gut, ich verschwinde. Aber irgendjemand muss nochmal zurückkommen und nach diesen Proben sehen. Sie sind extrem wichtig. So, so. Schade, dass ich die hier net abfackeln kann, die Dinger. Weil Spinne... Uah! Hoppla! Spinnennetze sollte man abfackeln können. Gewitter! Mistdinger! Ah, do ahnt man nix Böses und dann wird man von so'm Ding hier überrascht. Meine Fresse. Okay, nochmal. Zack, zack, zack. So, hoch. Passt schon alles wunderbar. So einer brauch ich noch. Und dann so'n Rüssel. Und so einer. Und damit die Ästhetik beruhigt is, nochmal alle Dinger uffmache. So, jetzt hat. Perfekt. Blödes Teil. So, 10 Antipersone-Munition. In der Handtasche is Kerosin und e paar Dollar drin. Eve-Spritze, Gen-Upgrade. Okay. Ich bräucht einfach nur mehr Adam. Das is es. Ich bräucht Geschenke von Tenenbaum. Nur dafür, dass ich die Little Sisters mittlerweile rett, statt se einfach abzumurkse. Ah, okay, du wärst so'n Sicherheitsnotschalter. Na gut. Okay, dann hab ich jetzt aber hier auch alles. Denk ich, hoff ich. Mein ich, glaub ich, will ich. So. Okay, nochmal trotzdem zur Sicherheit gucke. Die Leiche hab ich geplündert. Der do is zwar nimmi so besonders gut, aber er arbeitet für mich. Und do hab ich überall drunter durchgeguckt, jawohl. Und, okay, do is noch was. Do kann ich noch agiere. Im Raum. Sehr schön. Film, noch Helden und Verbrecher. Nicht zu glauben, wie sehr sich alles verändert hat, seitdem ich Steinmans Praxis verlassen habe. Ich kann Rapture fast nicht wiedererkennen. Oh, sie sollen Leute auf dem Apollo Square eingekesselt haben. Ich habe Ryan gefragt, wie er Unschuldigen so etwas antun könne. Er sagte nur: Unschuldige? Wenn sie sich nicht dafür entscheiden, Rapture zu verteidigen, dann stehen sie auf der Seite von Atlas und seinen Schergen. Es gibt also keine Unschuldigen. Es gibt nur Helden und Verbrecher. Um die arm Katz tut mer's awwer leed. Och, das macht mich jetzt traurig grad. Die arm Katz. Die kann doch dodevor gar nix. Ah, schlimm sowas. Verbandskaschte, zerstörte Sicherheitskamera, do sin noch Filme drin, Splittergranate. Okay, das Ding is hinüber. Un Splittergranate hat se awwer trotzdem noch. Der arbeit für mich. Das is das optionale Gebiet hier, hab ich ach nochmal abgegrast. Okay. Die Ernte hier war gut. Also geht's weiter. Arcadia Glens. Ah, Moment. Kann ich awwer was baschtle? Nee, baschtle kann ich nix. Un Arcadia Taylor. Nee. Ich mag jetzt ach nix ausgebe, um ehrlich zu sei. Wobei so Eve-Upgrade un Gesundheitsupgrade natürlich sehr, sehr geil wär. Un zusätzliche Slots sin natürlich ach sehr geil, genauso wie en Plasmid-Slot, awwer na, do muss ich erscht mal spare. Do is die Little Sister im letschte Deel noch durchgekroche. Okay. Dann müsse mer wohl... Wasserfall-Grotte. Waterfall Grotto. Ja, do war ich schon. Das hab ich jetzt alles durchsucht. Da geht's jetzt dort weiter. Rolling Hills ist gleich da drüben. Und auch die Anlegestelle der Tauchkugel. Dann geht's direkt weiter zu Ryan. Okay. Mistdinger. Alter! Boah, Mann. Jetzt muss ich mich wieder verteidige gege die daffelche Dinger do. Scheiße, un das nur wieder, weil ich zu spät uffgepasst hab. So, du wersch jetzt erscht mal gehackt. Meine Fresse. Das is awwer ach echt immer lästig. So, dann brauch ich so einer, genau. Un so einer. Un dum, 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 dum. Wenn möglich immer wieder geradeaus runter. Net möglich, okay. Dann, dadum, dadum, dadum. Mache mer das doch so. Quatsch, mache mer den hier. So. Un dann zum Schluss den von links. So rum, genau. Peng, fertig. Perfekt, das Ding gehört jetzt mir. Okay, mach die feindliche Dinger kaputt. Oh, jetzt hab ich mer irgendwie kaputt geschosse. Okay, puh, hier waren noch irgendwo Kartoffelchips. Wo sin die Kartoffelchips? Meine Fresse. Okay, das war die kaputte Rosie. Do waren die Kartoffelchips. Oh Mann. Ja, leck mich doch am Sack. Heftiger Scheiß is das hier. Rolling Hills. Ja. Do is noch was. Panzerbrechend. Do unne liegt ach noch en Kadaver rum. Houdini-Splicer. Hab ich den schon untersucht, oder was? Okay, ah ja, do war ich schon. Mhm. Nur hier unne war ich noch net. Do bin ich ja net reigsprunge. Komm ich dann do raus? Lagerkiste. Neun Stickstoffgranaten. Cool. Net schlecht. Andrew Ryan sagt, die Menschen treffen Entscheidungen, aber am Ende sind es unsere. Okay. Andrew Ryan sagt, leck mich. Un zwar so ziemlich viele, wenn ich mer das so anguck. Moment. So einer brauch ich. Nee, Quatsch. Scheiße. Sorry, das war dumm. Ich brauch was anderes. Ich brauch so einer, genau. Ah, hallo? Do komm ich jo gar nimmi durch. Fuck. Hehehehe, jetzt hab ich jo noch en Sicherheitsalarm ausgelöst. Super. Ich hoff, die entdecken mich hier net, die Dinger. Ich verhalt mich jetzt nämlich sehr unauffällig hier, oder? Un jetzt weeß ich ach, was des auslöst. Meine Fresse. Okay. Dann sollt ich vielleicht de Schrot verwende dann, falls se mich hier entdecken. Mann, Mann, Mann. Heftiger Scheißdreck. Ich glaub, ich nutz do lieber en Autohacker dafür. Okay, aber is ja ach irgendwie logisch, dass ma dann bemerkt, dass do jemand an die Dinger dra will un Diebstahl betreibe will durch Hacke. Kann ich ja irgendwie nochvollziehe. Okay. So. Un her uff. Zack. Gut, Alarm is weg. Probiere ma des noch emol. Aber gehn des mol mit em Autohacker dra. So, jetzt kann ich mol wieder jede Menge Verbandskäschte. De Rescht is Quark. Boah, Alter, lach net so gruselig. So, do war noch irgendwas. Ah ja, Leiche. Eine leere Spritze. Die is bestimmt ach überhaupt net verwendet worre oder so, die Spritze. Drei Stickstoffgranate. Na, ich bin gespannt. Ich bin sehr gespannt. Okay, do hammer noch was. Uff diesen, Kassette mit Gummischlauch. Also uff diesen, oh, lieber de Autohacker verwende. Uff den Chemowerfer bin ich sehr gespannt. 20 Antipersonenminen, sechs ionischer Schrot un 53 Dollar. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Okay. Do war ich schon. Von do käme ich dann, ne? Wenn ich do normal gange wär. Ah, eine Medi-Station. Des is natürlich praktisch. Die hacke ma doch ach gleich emol, die Medi-Station. Okay. Genau, dich brauche ma. Un dann brauche ma dich. Dann brauche ma den do. Un dann brauche ma so einer. Dann einer, der ganz normal hochgeht. So einer. Dann so einer. Un dann einfach nur waagrecht durch. So, schön. Gott, do is die Medi-Station ach gehackt. Was sie do für Lieder pfeifen. Okay, die Kamera, die ich runnergeschosse hab. Ja, so wie ich mer's gedacht hab, von do komm ich jo, ne? Do is de Genbank un de Gatherer's Garden newedra. Ja, Rapture Metro. An der Oberfläche habe ich einst einen Wald gekauft. Die Parasiten behaupteten, das Land gehöre Gott und verlangten, dass ich dort einen öffentlichen Park errichten sollte. Weshalb? Damit das gemeine Volk mit offenem Mund unter dem Himmelszelt stehen kann und so tun kann, als wäre es das Paradies, das es sich verdient hätte? Als die Regierung meinen Wald verstaatlichen wollte, habe ich ihn mit eigener Hand niedergebrannt. Nicht Gott hat die Samen für dieses Arcadia gesät. Ich war es. Alter. Raus aus meinem Scheiß... Uff. Nix, du raus aus deinem Scheißgarten. So, des Zeug nemme ma mol an uns. Was is des hier? Ah, en Sicherheitsnotschalter. Gut zu wisse. Du wirst vielleicht einiges über mich hören, hier und da auf meinen Namen stoßen. Ja, es gab mal eine Zeit, da habe ich mich für Politik interessiert. Aber im Grunde ist das doch nur eine Ausrede, um andere Leute umzubringen. Ich bin damit fertig. Ich will nur noch eins. Endlich die Sonne wiedersehen. Kann ich ach irgendwie nochvollziehe. Oh, Mistkerl. Der feine Herr will die Sonne sehen, als ob er jemand wär. So. Napalm. Was hammer do noch? Mhm, do kenne ma noch was baschtle. Maschinengewehr, nemm ich doch sehr gern die Patrone. Un ach des Zeug nemm ich liebend gern an mich. So, wieder Verbandskaschte. Ich bin der Boss, du Wichser! Ups. Du bist de Boss? Naja, anscheinend net, aber dein Kuche mit Cremefüllung, den nemm ich gern. So, also in de Genbank muss ich jetzt nix mache, nach wie vor net. Aber ich tät ganz gern was baschtle, wenn möglich. So. En Autohacker. Schade, schade, das geht nicht. Panzerbrechende Munition, die kann ich baschtle. Sehr schön. Probiere mer's mal zu hacke. Einfach mal interessehalber. Mhm. So. Scheiße. Nee, das kriegen wir so net hie. Probiere mer's noch emol. Okay. Scheiße. Da haben wir's. Oh, Mann. Noch emol. Noch emol. Oh, leck. Oh, leck. Dann machen wir das doch so. Und gehen do hoch. Gehen dort ebenfalls hoch. Ne, da kommen wir net dra vorbei. Scheiße. Scheiße, Herr Parrer, das wird so nix. Ne, dann wird das halt nix. Okay. Alter, lach doch net so ekelhaft. Da krieg ich's Kotze bei sowas. Der Sicherheitsnotschalter will ich net. Oh, ich könnte sehr viel Aufmunterung vertrage grade, oh ja. So, die Medi-Station nehme ich auf jeden Fall in Anspruch. Und dann, dann geht's do weiter. Awer ich würd sage, des machen ma moie, ihr liewe Leit. Do sehn ma uns dann wieder zu Let's Play Bioshock uff Pälzisch. Also machen's gut und bis moie dann. Euer Yankee.